Hai vistu sul tempu? Oh. Ma Marità! Dì, ma micca à mè quì, mì. Finu à u me matrimoniu, Cocò. È mì, chì hè quistu, mì, vede? Nò, nò, nò. Nò, nò, nò. Magari aspetta. Vogliu quista. Quista. Potete venire qui. Allora quista. Quista, quista. Buongiorno. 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 Buongiorno, buongiorno. Mettimi a penurina, ciao, allez, vite. Vabbè, vabbè. Buongiorno. Eh, vabbè, vedete. A me mi piace questo. Aspetta, Pasquale. Sì, mi dici chì, perchè m'hà appuntu fattu u matrimoniu di Pasquale. Pasquale, incù Zezè. Incù Zezè, buongiorno, Zezè, buongiorno. Allora, li veni à sceglie appena. Allora, chì vulete? Hè un tissutu biancu. Biancu, rosu. Rosu. Hè biancu appena. Cusì. Chì mi spessi u so innamorato. Nò, nò, nò. Zezè. Andate à mè. Aspetta, aspetta. Ma Cucetta, Cucetta, guarda, iè, iè, biancu. Una dentella di Galè, di Galè. Ah, mettimi quì, allora, aiò. Questa hè di Guagnu, questa hè dentella di Guagnu. A Guagnese, cum'è Circinelli, mettimi à Circinelli. Circinelli. È quella di noi hè stata fatta à Guagnu. Vegnu, Pasquale, ma Pasquale, eh, ma Pasquale, vedi, foto di Mi sta bene, mi sta bene. Ti sta bene. Cusì bellu, Pasquale, ma ùn ci hè micca più, eh? Ùn ci hè micca. Io, io, ma 50 anni sò maritatu, aspetta, tu sei io. Aiò, chì t'aiò l'amore, aiò, chì... M'hà truvatu un omu. È sapete chì m'hà truvatu un omu, chì assai. Sì, sì. Sì, sì. Zezè! Chì bella sposa! Chì bella sposa! Oh, guardate quì, chì bella! Michel, guardate quì cum'ella hè bella! È dice, hè scappatu! Hè scappatu, teni quì, teni quì! Si n'hè andatu! Cum'ellu hè bellu! Ùn vole micca maritassi! Guardate quì! È dai, hè scappatu! Chì bella salsicetta! Sì, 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 dui, sì, sì, vedi cum'è! Ma trova, allora eiu